بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أشرف المخلوقين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Iga ɣ laxlaq n lislam ccukr n sidi rbbi tabaraka wa taɛala. Ccukr n sidi rbbi ma t-igan ad t-nbder ad t-issen bnadm, ur d ahlli inna bnadm, نشكر الله ونحمده. Ccukr iga-t a iskar bnadm s ljawariḥ-ns kullu sebɛa, aylli iḥubba rbbi, d aylli s as-yumr rbbi, d aylli s as-yumr rrasul صلى الله عليه وسلم. Ɣayan a f-inna rbbi tabaraka wa taɛala, اعملوا آل داود شكرا. اعملوا آل داود شكرا. Nna-s rbbi tabaraka wa taɛala, skrat a lqaraba n Dawud ccukr. Ur asn-inni قولوا, inat helli. Labudd skrat. Skrat. Ukan ccukr n yimi a sers ittini bnadm ma ifulkin, ikllin itnbder ssidq d ddikr n sidi rbbi. D a iṭṭuɛaḍ bnadm ismgan n sidi rbbi, allen-ns a sers-n iskar aylli irḍa rbbi tabaraka wa taɛala, a sers-n ismuqqul s ɣaylli iḥubba rbbi. Imzgan-ns a sers-n isḥessu s ɣaylli iḥubba rbbi, d ddikr n sidi rbbi, d lɛilm, d lmawaɛiḍ, d lxir. Kullu ljawariḥ-nnek ṭṭfarn-ak a sers-n tckrt sidi rbbi tabaraka wa taɛala. Ccukr, skrn-as lɛulama lḥaqiqa is t-igan d صرف العبد جميع ما أنعم الله عليه من سمع وبصر وغير ذلك إلى ما خلق لأجله. Ma f-ixlq bnadm, ma f-ixlq rbbi bnadm a yaytma, ixlq-t للعبادة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Illa ɣ lḥadit lqudsi, يا ابن آدم خلقتك للعبادة فلا تلعب، وقسمت لك رزقك فلا تتعب، فإن كثر فلا تفرح وإن قل فلا تجزع. Hi lmidan ixlq rbbi tabaraka wa taɛala bnadm a yaytma, ixlq-t للعبادة وللطاعة. Unckana igan ccukr n sidi rbbi, ad aɣ flla-s iwafq rbbi tabaraka wa taɛala a ntckar rbbi tabaraka wa taɛala s laqwal-nneɣ ula lafɛal-nneɣ. Ad aɣ iwafq rbbi على ذلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.